Alora sta atento, go sentìo dir in giro dele robe che no sta né in cielo né in tera, cioè che gh'è gente che maia i gati, speta che me maio un biscotin. Gh'è gente che maia i gati, cioè, ma mi no ghe credo mia, cioè, continuo a pensare, l'è una cosa che me sconvolge, cioè, gente che maia i gati. Alora so ndà in giro a domandar, e deso, speta che un altro biscoto qua. Alora, deso, guardive ben sto filmato qua, guardivelo ben, ok? Xe vero, i me contata anca su Facebook, i se scrive co un altro profilo e i te dixe che i xe to amici, e invese dopo i te dixe de catarte inte un posto, inte un vicoeto, e po i te buta in padea. Xe vero, xe proprio vero. Ma tasi, ma là, na volta se era de ndar co me morosa a far un giro sui copi. E i m'à acerchià in tre. I volea secarme, ma par fortuna che go dito che me zio ga la cintura nera de judo, era, parché se no i me secava lì, era. I vien dentro casa, i fa finta de esare i testimoni de Geova, i te vien rento, e quando to mare a se gira da che altra parte, i te tol su, i te porta via, i te cambia el pelo, i te cambia el colore del piglio, capìo? Xe ora de finirla, semo stufi. Ghe vol un poca de sicuresa. Eco, e ghe diga al sindaco che ghe vol a sicuresa, chea vaca sasa, vaca sasa. Xe ora de finirla. Io sono Johnny, Johnny. Io problemi non ne ho mai avuti. Forse perché sono vecchio, forse perché sono grosso, o forse perché sono cintura nera de judo. A go sentìo rumore, a go sentìo rumore a la porta. Ecoli, odio, ecoli. È lori, a go sentìo rumore. Madona, che paura. Mama, ndo sito? Mama! Avemo capì come l'è la storia? Ora mi deso ciamo el 113, ecolo qua, varda el numero, e vedemo ben come la va a finire. Ehi, ciao tipo! Scolta, se non hai un ciccio da fare, invece di andare sui siti tette e culi, vieni su www.sitobifido.it. Ci sono tante altre cagatine da guardare, monatine da scaricare, cagatelle da sentire, insomma, ne facciamo come una roia nella molonaia. E se vuoi avere in omaggio i cinque adesivi del Bifido, non devi far altro che andare da Aroldo e Carrozzeria Verona a Sommacampagna, tacata all'autostrada. Tu vai dentro e gli dici: "Scolta, buongiorno, sono venuto a prendermi gli adesivi." Lui ti offre un caffè, non paghi un ciccio e te ne vai coi cinque adesivi, ciccio. Mejo de cusì, savuto, Lucano, compratelo.